Goden Dag mitnene, dor bün ik noch es mal weer. Vör genau 150 Johr, also an 4. August 1875, verstarf den dänischen Märchenverteller Hans Christian Andersen. He worde 70 Johre oolt. Ik will u vandage es dat ganz bekannte Märchen över de Prinzessin up de Arfte vörlesen, dat ik in Platt översatt hebb. Vör vulle Johren leevde 'ne Prinz, de woll so gerne 'ne Prinzessin trauen, apatt et soll unbedingt 'ne richtige Prinzessin wesen. He soch in de ganze Welt, apatt wann 't ok genug Prinzessinnen gaff, he kunn eenfach de richtige nich finnen. Se harrn alle wat uttesetten. Et was eenfach överall wat nich in Order. Dorüm föhrn he weer na Huus un was trurig, dat de ganze Sökeree na de würklike Prinzessin ümsüss was. Eenes Avends trock en groot Unweer över 't Land. Et regen in Strömen över alle Maten. Doch wat was dat? Et kloppen well an de Stadtporte, un den König gung hen un meek persönlik de Porte los. Dor stönn 'ne Prinzessin buten vör de Porte. Apatt, wo soog de dann ut? Se was van den Regen kladdenatt, van boven bes unner, ja, van de Hoore bes in de Schoh. Se vertellen den König, dat se 'ne richtige, echte Prinzessin was. Dat will wi doch eerst es sehn, sagg de olle Königin un meek för den Gast 'ne Slaapstelle ferrig. Se nahm alle Bedden weg, lagg de dröge Arfte unnen up de Bettstee un dor bovendrup noch 20 Matratzen un 20 Bedden mit de fiensten Göseferen. Dor soll de Prinzessin de nöchste Nacht slapen. An Morgen dorna froog de Königin de Prinzessin, of se wall goot slapen harr. Nee, överhaupt nich, was de Prinzessin an 't Klagen. Ik hebb up wat Hartet legen, so dat ik de hele Nacht nich slapen kunn. Use Herrgott mag wetten, up wat ik legen hebb. Un nu hebb ik överall blaue Plackens. Nee, et was so schricklik. Nu wussen alle, dat se 'ne richtige, echte Prinzessin was. Un wegen se so empfindlik was, un dat kunn ja blots richtige Prinzessinnen wesen, de sogar dör 20 Matratzen un 20 weke Bedden 'ne Arfte föhlen kunn. Prinz un Prinzessin hieraden noch, un de Arfte worde in dat Kunstkabinett utstellt, wo se vandage noch te bestaunen is, wann nich ene vörher klaut heff. Ja, sagg Hans Christian Andersen, de Geschichte is würklik so passeert. Na ja, nu holt u kregel, un ik segg: Goot gahn.